Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenew ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash, pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash, pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Mapudungun engu dungun. Dungukepe llemay ta mapuche, fey mülian ta mapu, fey mülian ta Ngünechen mew ta puwkelu ta chumlen ta mapu, pu lamngen. Faw mew mülepaiñ ta tüfa mew, faw mew ta kisulelu trokiwpeyiñ. Tüfa mew ta kisuleiñ ta tüfa, welu iñchiñ ta anüleiñ pipingeiñ ta tüfa, welu tüfa mew ta müley ta ngünen. Mülefule ta pu longko witrapafule, müley ta nütramkayafuy ta tüfa mew, ngen longko engu ta tüfa mew. Nütramkayafuy ta tüfey, tüfa tañi femmeken, feymu ta femmekepan ta tüfa, piafuy ta pu longko. Ngünemapun kay ta feypiafuy, kümey tamün femmekepan, kam ta wiya dungu ta tüfa, kümelkalaymi tami fempapel, ka piafuy ta tüfey. Feyngey tañi nütramkakel ta mapu, lamngen, ngünemapun. Müley ta ngünemapun nütramkapelu. Nütramkalpelu ta pu longko, machi engu ta nütramkapelu, chumlen, chem dungu mew, kümelkan, kümelkanon, wedwedkamekeel, küme dungu tañi dewmadewmayel, nütramkakey ta mapu, nütramkakey ta pu longko mapu. Nag mapu mew müley ta tüfa mew llowkelu ta nütram, nentukelu ta nütram ta mapu. Che ta elkünuy ta elchepelu ka ngünechepelu. Elngeiñ ta nag mapu mew ka femngechi elungeiñ ta kom kimün ka chumngechi taiñ feyentual. Kewün ka elungeiñ taiñ dungual, nütramkayal kom dungu, kom mongen mülechi wallontu mapu mew, feymew ta inarumekefiyiñ ta kimün taiñ longkontukunieafiel. Fey tama ta mülen iñche, kisu amulen rüpü mew, nütramkakonkülen, amulen tüfachi mapu mew, kisulelay tüfachi mawidantu, müley ta trapial, müley ta fillke üñüm, fillke kulliñ ta müley. Feymew ta rupafiñ, küme amulen, montulkamekelayafiñ, fey üñfitulayaenew ta pu ngen mapu, ngen mawida, pu aliwen ta afkadituneenew. Epe konantüleiñ dewma, chumterkelay ta che, chumterkelay antü. Amuleiñ tüfachi mongen mu, üñfituelimu ta kulliñ, weda nakümafun. Welu nen tañi newen, nen tañi kimün, küme miyawan iñche piken rüpü mew, feymew kisu amulen. Iney no rume mülelay tüfa mu, mülelay ta ruka, mülelay, chem no rume ta mülelay tüfa mu. Amuleiñ, rüpütuleiñ müten. Rüpütuleiñ, fey tüfa püle ka afkaditupan may fotüm, fey may ta amuleiñ. Fey nütramkalefun ta iñche kisulen, fey trawüpaiñ tañi fotüm pilen, feymu ta nütramkalefun, dunguy ta troltro, feymu ta tüfa püle man kuwü mew ta dunguenew ta troltro, fey küme amulen pin. Feymew ayüduamkülen tüfa, dewma amuy ta antü, amuy, epe püley ta konantü. Mapuche dungun mew fill mapu kom trürlay, feytachi pichi kaley ka ñi tukuluwün ka ñi chumlen newen trürlay. Kom fillke awkiñ trürlay, kom koneltuley mapu mew, kom koneltuley awkiñ ñi mapu mew. ¿Chumngechi pikefiyiñ, mapudungun, chedungun? Tüfa ta re che ñi dungun, fey ta chedungun pingekey. Feley may, peñi. Feley ka. Feley may tañi fanten tañi witrankonpael ta fawpüle. Fewla ta wiñolkawellan. Femaymi ka, peñi. Wiñopayan ta tami lepün mew, tami ruka mew ta fachantü, tami lof mew, tami mapu mew. Feley ka. Fentren ta mañum llemay tami llowfiel. Fey ka. Feymew fey ta fachantü ta kimuyu tati ngütram mew. Feley. Fey ta pichiken tayu chumlel taiñ mapu mew, chumngen taiñ lof, kom fey ta pichiken ta ngütramkafiyu fachantü. Feley ta. Nentulen tami dungu, nentulen tami ngütram ta tüfi. Fey ta ayüwkechi ta, fey ta wiñoan ka. Feley ka. Ayüwünkechi fey ta konputuan tañi lepün mew, tañi wellin mew. Fentren tañi mañum tañi nieel tañi piwke, tañi longko, kom tañi kalül. Ayüwünkechi llemay. Feley may ta tüfa, peñi, gracias llemay ta pingepan ta tüfa. Chay ta küpeymi puliwentu, akuymi tañi wellin mew. Tañi ruka mew anüñmaniefiñ ta mapu ta tüfa. Iñche ka mañumkülen ta tüfa, peñi. Gracias piwayu ta kiñe pun püle ta tüfa. Kimuwiyu. Kimafiñ nga ñi peñi, chew tuwünngen pikelafun ta tüfa, peñi, welu ta dunguwiyu, kimuwiyu, chumngechi tuwünngen, chumngechi küpalngen, chumngechi tayu kimpan ta ngütram. Dunguwiyu, feypiwiyu ta tüfa, peñi, felerken kam ta dungu ta tüfa, fachantü mu wiñolepamu ta kiñe pun püle ta mañumtumeken ta tüfa, peñi. Feley, chacha, feley, fey ta pewkülal, pew may kiñe man kuwü. Feley ka, peñi, feley ka. Piwayu ta tüfa. Feley ta tüfa, peñi, feley ta. Fey ta ka pewayu ka nütramkawayu. Feley ka ta ti, mongeleliyu kay ta pewayu, peñi. Feley. Muchas gracias, gracias. Feley. Chaltu, chacha. Feley. Chaltu, chaltu. Feley. Mapudungun. Niey dungun fill chemkün mew, kulliñ mew, anümka mew, mapu mew, kürüf mew, kom niey ñi dungun. Femngechi kimuwluwkey awkiñ mew, trünün mew, wingkul, mawida, üñüm, fill mew, chem ñi nieel ti mapu kam wingkul. Mapun dungun, dungukawlu re che ka ñi mapu engu, fey ta mapun dungun pingekey. Mapuche dungun, fey tüfa mew dungukey doy che pin ta müley. Mapunche dungun, dungukawlu re che ñi lof mew, fey ta mapunche dungun pingekey. Kom mapu niey ñi kimün, ad ka newen, femngechi dungulkawkey awkiñ mew. Dungukey che, epuñpüle dunguluwkey mapu engu ka ñi püllü nieel ñi mapu. Kom mongen niey ta dungu, feymu ka femngechi taiñ chengen dungukeiñ. Feymew feypikeiñ: Küme entuaiñ taiñ dungu. Küme wülaymi tami dungu. Feymew ngelayay welulkan dungu taiñ küme feleam. Kom mongen niey ta dungu: üñüm, ko, wingkul, kürüf, kütral, pu ayekawe, pu kulliñ, pu anümka, pu aliwen, kom mongen mülechi wall mapu mew niey ta dungu. Feymu taiñ chengen ka nieiñ ta dungu, feymu ta dunguwkeiñ. Mapunche dungun ka re dungun. Kom mapu nieiñ ta mongen, feymew nieyngün dungu, iñchiñ tañi chengen reke, ka femngechi allkütu dungukeiñ, feymew llellipukeiñ, ngillatukeiñ, datu kutrankeiñ, welu wingka kimün mew felelay dungu, re che müten nieiñ ta dungu, kake mongen mew nielay ta dungu. Felimi may wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, felimi künü, eymi lewfü tati, eymi ta füta kom yenimi, eymi liftupelu, eymi ta kom newen ta nimi, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, eymi ta elimi tüfachi lewfü, eymi llemay ta liftuan ta pu püñeñ, eymi ta kom küme newen ta yenimi, eymi müten iñ ta kom maneluwün, ka felimi mawida, eymi kom llemay, eymi llemay ta kom ta elunemayiñ, eymi müten ta niñ ta maneluwün, kom añatun ñi tati wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, wallontu kuse, wallontu fücha, rangiñ wenu kuse, rangiñ wenu fücha, felimi Chaw Ngünechen, ñuke Ngünechen, eymi ta elunemuiñ ta neyen. Wenu mapu. Iñchiñ taiñ kimün mew feypikeiñ chumngechi ñi felen nag mapu ka femngechiley ta wenu mapu. Feychi wenu mapu mew müley ta ñi püllü taiñ kuyfike che yem, fey engün kellukefingün ñi pu che ñi mülechi nag mapu mew. Nag mapu mew, fey ta chew ñi mülen mew ta che ka fillke mongen nielu ñi mapu, fey tüfa mew elkünungey ta che ñi chumngechi ñi dapiwam, llegün mew, tremün mew, lan mew ka wiñotun mew. Ka müley ta minche mapu. Tüfachi minche mapu mew newe kimngelay. Kiñeke che feypikey, tüfa mew ta müley ta wesake newen pikey, welu kiñeke ka femngechi kom mapu mew müley ta kümeke newen, wesake newen pikeyngün. Dungulkawün mew müley dunguwal kom che mülelu mapu mew, pengelngelu ti mongen ka pengenolu ti mongen, femngechi niey ñi küme felen ka küme mongen tüfachi mapu mew. Kiñeke mew welulkadungukeiñ ka pekankadungukeiñ. Ka femngechi yamkelaiñ ta mapu. Ngekelay ta ekuwün ka trükawün. Feymew taiñ mapuche ngillañmawkeiñ, taiñ pu mapuchengen ngillañmawkeiñ feychi dungu mu. Llellipukeiñ ka ngillatukeiñ, feymu entukeiñ taiñ dungu ka taiñ dungun. Dungukefiyiñ ta pu newen, pu ngen ka kom pu püllü mülechi wenu mapu mew ka nag mapu mew, taiñ wiño küme feletuam. Kom mongen mülelu nag mapu mew niey ñi dungun ka kimngey ñi chem pin, fey ta che müley ñi inaduamal ka kimal chem pilen ti dungu. Welulkameketuy tati eluwün wagulon ka. Tuwmangen, tuwtuayiñ ka antü ka che küpale. Kutranlelu ka nga mongeltuafimi ka wenu küme Chaw Dios, elu tami nga pichkeñ piwke kom eymün nga pichkeñ longko. Tregül feypikey: Tregül, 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 tregül. Wi, pi, pi, pikey füdü. Kill, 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 pikey ta killkill. Kutral, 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 pikey rakiñ.